Joto no sal kaham. Tini yo no bai ang salai khnalai ni choungmo le gyan nang rao ni kau kti ri yagmo ni kautma no se salai khnalai ni choung ou. Phai di khe abo no chung nai ye naigra na. Je brouh jeba samung no saohchouh tang ye joto suh credit no saohchouh la ni choungnai le, bung le leader ongmai ya, are hing ye Andrew Carnegie bung sa ye khnari ou. Boro chung si ya naima le kmai sing khe, brouh gbangma rao tong ou, saohchouh khe bung saohthaih ye samung tang ye, jeba joto suh bung tangmo ni credit no saohchouh khe bung la ni choungmo ma. Abo dei khe brouh rao ni tongmung wo chung nuhmo gbangma chung si ou. Andrew Carnegie bung srai ye si ou, tini yo chung leader kaham ong nai sing khe, saohchouh khe ong ye mani team work wo chung ongkhe nai nangmo ni kautma no bung si ou. Abo dei khe joto bai kthalai ye, joto bai khe together khe ye chung jeba no tang nai, team work wo involve khe nai mani baoh panda wo bung simo ni baoh ye abo dei khe chung no phrung phi ou. Aro baoh panda wo chung jeba tangmo no saohchouh mai mchu yag ye, saohchouh credit mai mchu yag ye tongmo ong ya mani, joto bai krunglai ye, credit being no ri ye, saohthaih ye, saoh ni samung joto suh tongmo rao no se pura khe man khaoh bai khe chung saohthaih nai nangmo ni kautma no Andrew Carnegie bung chung no phrung phi ou. Khe tre sa ou, je brouh great khe ongnai rao le, brao chu se steh khe tongmchu ou, akhe ksu ongmo ma nuh phi ou, ang chung no sai khnari ou. Boro chung si ya naima khe, tini yo bo suh purthimbi yo great, great khe ye successful ong ye leader kaham baihkhouh nai. Chung Billy Graham song rao no phongthou, Andrew Carnegie song rao no phongthou, ta ajkal wo chung naimo Bill Gates song rao, Elon Musk song rao, ang sing khe Jeff Bezos song rao no pho chung nai ye naira di. Abo dei khe world ni richest man, abo dei khe ong ye tongnai rao no pho chung nai khe, brao ni akol rao betha khe brao kchang khe brao tong ou. Abo dei khe brao ni akol no brao ksu khe ou, joto bai khe brao kthalai ye tong ou. Abo dei no brao tre higher, higher khe, churuh, churuh khe hamsa ye, tre buskang wo hamsa ye, develop ongsa bi ye, grow ongsa bi ye brao thangmo ma, brao ni life chung ou. Aro bo panda wo chung si ya naima le, success ongnai joto suh wo brao ni thing yo quality je tongmung, behavior wo chung nuhmo le, akol ksu ongmo ma nuh ou. Aro bo panda wo chung leader ong ni choung ni sing khe, phai di chung pho ksu onglai na. Bakhan rao chung ong ya mani khe ksu wo chung tong ye se, buskang ni kau bai khe ye kalam kasa mani kautma no nrao joto no phang chai mchu ou. Akhe tre bo dei khe sa ou, being no nung tang ri ni mchumo dei no, nung pho tang di being ni baoh ye, ang chung no sai khnari ou. Tini yo chung boro chung si ya naima sing khe, being ni thing yo mai mchumo maha chouh ong ya mani, chung being ni baoh panda wo chung pho saoh mai mchumo dei tangnaiha ong ni mani kautma no chung no sai khnari ou. Are ong ba ye, phai di chung pho being ni baoh ye pho tanglai na. Sudu saoh mai mchumo chouh ong ya mani khe ye, saoh mai mchumo dei no being ni baoh panda pho chung tangnaiha ong ni mani kautma no chung no kau kti ri ou. Khe successful leadership ni chabi le authority ya, abo le brouh no somaimo se, ang chung no sa ye khnari ou. Boro chung si ya naima sing khe, successful leadership ong ni mani chabi, the key le authority, the power tongmo ya, ang chung no sa ye khnari ou. Abo le kmai sing khe brouh no influence, brouh no somaimo. Tini chini behavior bai phungthou, chini samung kaham tangmaimo bai phungthou, akhe chini finance bai phungthou, power bai phungthou, abo dei khe chung brouh no somaimo. Chini kau no being khnamo, chung no being ruhphrehmo, chung no being juda khe nuhmo, abo dei khe chung influence being no khemaimo, abo se ang chung no sa ye khnari ou. Aro bo panda wo chung leader ong nai sing khe chung being no influence chung khemai nai nang ou. Chini tongmung no nai ye being naithaima khe chung inspire brao no khemai sing khe, brao tre snung naima bai, tre khabahcha ye, abo dei khe hamya mani brao baihkhouh ye, bkha thir khe ye, boimani kau bai khe brao kalam kaisa mai mi sing khe, saoh ni tongmung bai saoh no brao nuhmo bai khe ye, abo ong khe se chung leader kaham chung maimo hing ye chung no sa ye khnari ou. Hing khe tini yo nrao bai salaimo le bo suh no, khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.